Cang sing ida di Mangku, Ngap. Begitu. Ida Betara Sang Mencek. Masa? Ini teras cang ikan itu benar mencek. Karena Andalah banjir di Denpasar merajalela, abrasi kepala Anda. Nah, oyong malu, hati masuk. Bro, minum, bro, minum, minum, bro. Minum. Eh, ada waitress. Ayo dekat, tris, tris. Kéné dulu dadi bisa diperbekel. Ini gagal nyalon ugané, Dong. Pakai kan ada nyén milih perbekelnya. Ini milih perbekel, Pak Wali maang tugas, pedalem cang sing ngelah gaé, utang cangé liu masih sing mabayah tuh. Komat-kamit mulut mbah dukun baca mantra, dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ali, ali. Asik. Ngesot. Kuat. Duh. Wayah maan tugas baru dadi perbekel jadi. Gagal nyalon ugané. Kanggo yén dadi perbekel stres. Wis stres. Penduduk pendatang sing dadi orin. Apa buin zaman jani? Ruwet bumi ni. Ngajak panak merta kéweh. Apa buin ngajak penduduk pendatang? Ngajak panak orin. Jangan buang sampah. Nanti bisa bikin masalah. Nggak apa, anjir. Jeg anjir gedé. Kéweh. Jani gumi banjir soléh-soléh di Denpasar. Gunung Agung banjir. Gunung Soputan banjir. Gunung Tangkuban Perahu banjir. Danau Tempe tenang. Ya paling hanya merembes kecil-kecil saja. Pokoknya Pak Wali maang tugas, Ngap. Jadi perbekel. Maan SK. Lalu baju melantik di Merajapati kan, Pak? Ida Betara saksi. Makanya raga dadi perbekel nak kéweh-kéweh. Pipis ada nganggo kéweh. Nah, raga sing nyak tu. Di zaman dulu orang menjadi pejabat itu adalah sebuah amanah, tetapi hari ini orang menjadi pejabat adalah sebuah kesempatan. Ya raga sing nyak mencuri kesempatan. Yang dari Sengap buka dagang pulsanya kan, Sengap Cell, mesel si duri, beliau gitu pejabat. Suud menjabat, buka dagang pulsa, isi embel-embel sel. Makanya lan, berbuatlah baik kita hari ini, semoga kelak kita menjadi orang yang dipertimbangkan dan memiliki nama yang luar biasa dalam masyarakat. Bumi Denpasar nih, bumi Denpasar, bumi luar biasa. Dija nyidang ae festival, ini khusus panggung kerauhan, itu khusus untuk musik. Yén ané demen kerauhan mriki lakon. Ané demen kerauhan, ané demen jibrak-jibrak, itu. Yang demen kerauhan ini apa, rangda, barong, liak, itu kan ajak bergaul ini. Iraga nak berpikir, Denpasar masalahé jani ruwet. Ruwet, penduduk pendatang liu. Orin sing dadi, dinyak-nyak teka sing lah pekerjaan 3 bulan, pidan kai kipami 3 bulan sing lah gaé boleh. Jani maca luat. Liaké ngancan punah jani. Jujur nih, tiang sebagai kepala desa nih ingin mendaftarkan siapa yang pinter ngeliak. Ayo kita jaga Bali ini. Karena tongos ngereh sing ada. Pidan pempatan dadi tongos ngereh. Jani be misi traffic light dan Indomaret 24 jam. Itu murung ngeliak. Oh, mana tua nepukin, pemuda nepukin, perkosana. Bisa liu di Denpasar, liak nikah, apa dan liak hamil di luar nikah. Setra pidan serem, jani setra misi lampu merkuri. Wih, bisa ngapa belutut liaké kamu? Tontot, tontorerat, tontot, tontorerat. Gua dangklang déngkléng, ja teka pecalangé cekrek, mengunci pintu setra. Oh, menyak dadi kedis, dadi kuluk, nak siapa tang rada kerodok. Makanya zaman jani, buh, ruwet nih. Iraga dadi perbekel ruwet. Apa buin lagi demo ajak Pak Purbaya. Punya urusané, buh. Kewasan jani. Buin kurenan. Yang bojek stres nih. Konén ngurusin ané beteko, konén ngurusin kurenan. Kurenané bajak orté. Mara dah urusan. Kembali Denfest, Pak. Ada Dong Rerod. Nah, kemudian mau foto. Ada Nyanyian Dharma, Trie Utami, mau foto. Ada Dewa Budjana, mau foto. Dewa Budjana aja mau foto. Déwa yangé sing dén foto. Dewa Budjana koné foto. Déwa yangé foto apa-apa koné. Wih, yén gunung jang ibu beda, Bu. Jani, Bu, sing nu zaman, jani zaman tampil istimewa. Wih, kalung joda 50 gram bat pidan. Bukan ibu uyut. Sing ada kalung ni, gadiang buat pilkada, kuangan modal. Mau ngaba canang misi kembang rampé. Wih, mesumba canang itu. Kembang rampéné gadang warnané. Kena ujan jadi sing ngamain lah. Liwat di ajeng pura désa di Kesiman, karena buta ijo. Iya, uli kelod sing Nyi Roro Kidul, uli kauh teka Nyi Roro Kidal ada ni. Penjekewa bang ada ni, Nyi Roro Kidul jegég. Dia nak bontok, selem, isi bang bungkem. Ah, ruwet dadi perbekel. Jadi pokoknya saya akan memantau semua masyarakat yang ada di Denpasar. Mari kita jaga dengan sebaik-baiknya kota Denpasar. Jangan buang sampah sembarangan, apalagi sembarangan buang di tempat sampah. Nah, ini repot. Nyén buang tempat sampah? Kuluk. Hanya kuluk yang berani buang tempat sampah. Kuluk itu. Makanya lagi sebagai kuluk, maka nak Bali ni nak dua pidan. Yén pidan nak Bali tu pang sing ngutang luluan, niké carané. Amben poléng ké. Kayu gedé misi tulisan dilarang buang sampah. Binjep ni kutang. Coba saput poléng ké nang. Mekecuh sing bani. Kurenan tiangé begitu. Saputin poléng. Lah bisa kening lidit. Karen turun karang. Berubah suasana jadi cairan merah, botol merah untuk menghindari kencing anjing sembarangan. Di muka pintu misi. Melaib cicing. Bin pindahan mai bin melaib, terus repot kurené payasin baju barak, kamen barak, saput barak, sanggul barak, liwat di jalané konyang melaib karena liak barak. Jadi perbekel tiang tugasé jani kamu pengarah ke semetoné sareng sami pang semua bisa menjaga kota Denpasar, bagaimana éling ring ibu pertiwi. Nénéng oyong dini, halo malu semetoné, oyong. Woi, nyama-nyama masyarakat Denpasar, pokoknya jani lagi harus bersama-sama menjaga Denpasar. Kali ke. Banyak ke datang ya. Sini ke semua punya sama aku, no. Aku jadi tuan tanah. Semua tanah di Denpasar sudah aku kapling-kapling. Pipis liu, minum terus, céwék liu. Semeton ané ngelah tanah yang mau aku kapling, sini ke bilang sama aku ya. Hui. Oh. Ijin di Bali banyak mau bekerja di pasar. Minum, minum. Main punya. Minum. Eh, main apa bekerja? Liu nih ngelah pipis. Minum, minum. Nih saru minuman apa itu pengentas, Bang? Nyama makejang. Baé minum dan pipis ada. Udah bercanda, udah bercanda. Baik. Sakit rangkaian. Apa sih sakit? Password. Éwah dadi staf désa apa? Dadi apa? Staf désa. Staf désa? Nyén dadi staf désa? Cang. Wéh, sombong jé. Kuda maan gaji di désa? 5,5. 5.500.000? Sing. Maksud ci 5,5, eh? Tanggal 5 mah nangun setengah hari, ya. Ci da mencampak itu, ci ajum kan. Mara di staf désa. Minum ya, Cang. Wah, minum tuh merusak kesehatan. Iya, orang. Cang. Tuh nggak ada perda itu. Wih, mara di staf désa doang perda ci. Apa artinya perda? Perabotan dapur. Perda peraturan daerah. Awak sih betul. Minum, minum. Sing, sing. Kena sing, kan? Ci minum apa sing? Sing. Yén sing, Dong. Yén ngoraang sing, raci iba-iba. Yén anggut-anggut, aon, Cin? Aon. Minum. Sing, sing. Segan aé. Sing, minum apa nih? Né minum minuman keras. Sing dadi nak minum keras. Minum dong apa marani? Béh, bos tidak kena. Minuman keras sing dén ngaé mabuk, tenang. Mén? Ané ngaé mabuk tuh keras minum. Nyaman cangé jumah 20 kerat melah bir sing punyah. Adi sing? Nah, ada apa tuh? Eh, itu dagang, non. Makanya pisagan cangé gara-gara larutan masuk rumah sakit. Dah, gara-gara larutan? Larutan penyegaran putih itu masuk rumah sakit. Adi bisa? 2 kerat sama cepok. Makanya yang berbahaya. Eh, gitu. Jan, sing minum nih, Po. Apa nih, Jan? Maro dar, maro nyak, Jan. Eh, adi gedé, Cak. Pengsak, pengsak. Ulian minum nih, nyak, besok gedé. Minum, eh. Ci mara dadi kepala desa, sing dan sing nyak minum. Bes sombong ci. Jani dadi kepala desa, bukannya dadi wakil gagal. Kepala desa aja makaé. Nih, Bung. Ci mula, Ci mula mabuk, anu, jabatan ci, Ngap. Sing, lebih baik mabuk jabatan daripada mabuk musiman. Maksud ci? Iya, cang kan baru terkenal, dong ngajak Ipanjul minum. Adi dah. Sing nu ngajak Ipanjul. Nyén? Di Rusman ada. Adi Rusman? Jadi, jangan nah, harus maan pokokné nih, gitu. Anjing lah sedap itu. Beh, ci mara di perbekel sing nyak minum, pidan nungken nyalon kan cang sukses, Ci. Minum naé. Dadi minum, Ngap, dadi sing minum. Dadi sing minum. Bungut ci, dadi minum karuan telah, bencinon. Dadi milu, jangan ngomong kéto. Gara-gara ngisi bir, bani sing cemane, cemane. Oh, biasa, be. Dadi sing minum. Nuh, bahaya nih. Coba, kenapa coba munyin cang, coba, cang. Oh, adi gedé munyi. Iya, nanti, Pak, main apa botol bir? Oh, nyak cenik, biar munyi. Oh, adi cenik? Nyak, kenapa cenik, tawang? Kenapa? Botol bir apa cenik? Coba bir gedé, gedé munyiné. Adi bisa ci munyi gitu, Ngap? Hah? Adi bisa ya dua? Harus jadi mangku malu. Nyén mangku? Cang ya dua. Mangku ci, Ngap? Kan misi mangku, misi ci. Eh, serius mangku? Yé, belajar dadi mangku, ci dadi perbekel. Kénkén cara cang nyaukin ci jani, bo ci di mangku, pasti cang awak ngomong, Kungap. Yén Panjul, Kunjul. Mending cang di mangku, Kupo. Cang sing nyidang di mangku, Ngap. Udah gitu. Ida Betara Sang Hyang mencak. Masa? Ini terus cang ikan itu udah mencak. Karena Andalah banjir di Denpasar merajalela, abrasi kepala Anda. Adi lantuk cina, Cai. Eh. Amat ki main, eh. Nyén ngaba minuman? Cang, mi cang tuan tanah pipis liu, oyong ci, oyong. Jani minum, minum. Eh, mara dadi tuan tanah sombong. Sing tawang cang seorang CEO nih. Ih, ci seorang CEO? Ah. Yang menyamar jadi bondres. Tapi miskin. Udah mah genap ramang. Mari kita buka cerita malam ini dengan sebotol minuman keras. Minum, Ngap. Sing dadi. Minum. Sing dadi, cina. Minum. Tuh nanya di ramé-ramé lekat sini. Cang aparat nih. Aparat desa. Anu, di belakang nak minjem. Tolong hitung, hitung atau sing CCTV dini. Apa cuma bang CCTV? Lah hilang barangnya. Adi bisa? Sisi yang jangan TV nih. Sing dadi kéto minum. Ah, jangan, jangan. Sing, ada di peraturan Perda, mangku tidak boleh meminum minuman keras. Mangku Panjul, durus unggahang. Aduh, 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 aduh. Weh, ini olah. Kita pesta, pesta. Yén mau minum kéné pesta, misi magending-gending. Ulian punyah adi mengalahin beli kadén pes pedidi. Beli sing inget tekén ragan beli dugas pidan, liu pipisé telah. Anggon apa? Menyalon. Cang lagu, cang sing tawang ci lagu cangé? Ané cén? Viral. Semut, semut. Artinya? Bubuk ada cang iban cang menang, bukan tuh? Ada kepanjangannya semutnya? Ada. Apa? Sengap mulut top. Wis. Yang jadi memelet gini, Ci. Ingat. Semut, semut. Kija lakon mulih, jani buung Sengap dadi wakil bupati. Ayo kita rayakan, tos! Minum, Ngap. Sing to ngaé cang sebet. Lagu ané uli Jembrana to ngaé cang sebet. Ané cén? Beli Komang Sengap, suudang beli berjuang. Bin teloné sakit nah cangé. Gung Tut Rai ngenang lagu. Aduh, lagu ini. Beli sing ngidang sirep, ketelun cang sing pules-pules. Dodo Rambang. Politik biarkan berlalu. Mangkin kita bertemu dengan semeton Denpasar, mari kita minum minuman keras. Uli. Do, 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 do. Do, do, cang pa meréréan minum. Adi merérén? Asal. Pe sombong, ci ujang minum merérén. Do, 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 do. Merérén minum, merérén. Maksud ci? Asal bekal minum merérén malu. Tinggal motor. Eh, uyang-uyang batis apa? Eh, nas uyang-uyang. Nas. Ati batis uyang-uyang. Man batis sih. Do, do ngawag minum di depan umum, ci, di pegawai pecatan nah ciné. Ini kan di luar kantor. Do ngomong di luar kantor, karena jabatan dan profesi itu melekat. Ci, do nak cang banget kéné-kéné. Nah, minum cepok pidan, mén. Menghormati nyamo-nyamo nih. Eh, itu nak gitu. Minum. Minum asli apa palsu nih? Palsu. Engkén? Asal mau gitu minum bir, mau gitu dari Sandio, no. Eh, iya, nak minum bir sing cocok di Sandio, harus misi karaoke. Yang biasa anak minum kelas atas, minum cang nih kelas bawah, ih, Bang. Sombong. Ané ini minuman kelas bawah nih, minuman mahal nih. Eh, iya, kelas atas luar negeri, Beli. Sing. Apa? Bungka. Itu. Itu melu, ada melu. Melu. Yén apa? Bu. Melukat, bro. Aduh, itu nak abu jak elek sampai. Eh, apa? Minum, minum. Kalau rek kéné, Bu, kalau sekat yang dadi staf desa di Tonang Oto, milah, gimana? Oh, oh, oh. Ci? Kuliah dadi staf desa niki ngidang masuk panak di luar negeri. Serius? Serius. Hebat, Panyul. Ternyata seken, Panyul, oh, seorang CEO yang menyamar jadi bondrés. Dija ada unduk dadi staf desa ngidang ngulik ngasukang panak luar negeri, sombong. Maan beasiswa? Asing, bayar sendiri. Di luar negeri maksudnya di Jepang? Asing bes joh tengah. Di sini? Sing, sing. Eh, mungkin di Baan, eh. Yo. Singapura. Sing biasa lah buahnya tuh. Oh, buah Singapura tuh. Eh, di Malaysia. Sing, sing. Maksud di luar negeri tuh? Di negeri sing maan. Eh, swasta tuh, Lia. Béh, mara minum botol mau punyah hurtan sini. Do, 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 cang pusing kuat nih. Cang jujur, cang sing kuat. Béh, negak, cepok béh tumbén tepuk Pak Lurah negak. Eh, beda nak kéto, paksa nak bedik. Béh, béh, negak, negak, minum negak. Aduh. Misi negak nih. Mau pang menikmati apa bén meken tahun baru menyongsong 2026, mari kita punyahkan. Apa panak itu? Eh. Tadi gedé tangan sini. Yén minum kelas kéné gedé, yén arak tuh mereblah-blah ban bungut ya. Ih, sombong. Eh, panak cangin lagi pipis mara, Bu. Inggih. Lagi beli kembang api, yo. Adi kembang api? Bangun tahun baru, koné beli kembang api, Pak. Bang pis séket, minjem pipis, cekau. Adi gitu? Pak, pis bin, Pak. Mén pis mara, oh, beli yang kembang api, keras bunyi nih, Pak. Pis, bang, pis, bang bin satus. Kalau belah beli kembang api? Begitu bin teka winjam nih. Oh. Oh, oh, Pak, uang lagi. Kin, rasakan mara bang, gitu. Oh, udah habis, Pak, gitu ya. Bangun kena beli kembang api, keras kali suaranya, Pak. Minta lagi 200 gitu. Cang lagi nepis. Oh. Ini, bang, beli mang tali. Di jeman petasan jadi mang tali. Ini, korék beli yang mau ke pohon, kompori ke belukang, kata Pak. Bang, lebih keras, bang, dia belum pemadam kebakaran. Uing, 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 uing. Ah, minum sambilan. Ulian punyah adi mengalahin Beli. Lah, minum. Hidup pedidi. Da oranga nak cang minum milunan. Sing ada nepuk. Cang nak setap né, cang sing juari, ci. Ci, pada bekal cang setap do, ci, ngorto jak pimpinan cang ini. Cang pimpinan, ci. Da orang ajak bawahan cang ini. Cang bawahan, ci, Eh, ada paling bener, ci, jadwal sing ada minum pasti tawang ajak nyén tawang, ci. Janyen. Cang rakyat, ci. Rakyat adalah ané paling sah, ané memilih ci jak dua, makanya ci do macam-macam ajak rakyat. Jangan benar, ci. Jangan salah. Ayo, ayo kita minum, bro. Minum. Adi mik baang ci cang? Bepunyian. Waduh, lian. Hati mengalir beli. Tadi dia mau kita di sambil. Di mengenengak. Om sudhamam swaha, Om ati sudhamam swaha. Beli nu demen ngalih komplék. Dadi sing gitu. Om sudhamam swaha, Om Yul, mamitra tu sing dadi, karena mamitra tu adalah haram. Oh. Ané dadi. Tuh mamitra. Mamitra sing dadi. Ané sing dadi to, ané kéto-kéto, mamitra sing dadi, minum sing dadi. Beh, punya Pak Lurah nih. Minum lagi, Rah. Lu minum. Nah, yang malu hati masuk. Eh, bro, minum, bro, minum, minum, bro. Minum. Eh, ada waitress. Ayo dekat, Tris, Tris. Ayo. Kita nas mangkun, ai. Ayo, ini pegawai di Grahadi tahun 68 ini, sini, sini. Mu sini bawa, nyonyomu sini bawa. Aduh, aduh, aduh. Sini. Kalau mau nyonyo, jijik. Kenapa saya? Ada waitress. You. Nah. You. Nah. You. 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 Kapitén. Di Mon, kapitén. You, you kapiten. You, you. You sudah, oke? Angut, waitress ini dulu, mana pantatmu? Ada pantatmu, Tris. Jadi, jadi dong sih doang. Berarti kondén mesegeh, ya. Aduh, aduh. Kok butuh, butuh kalau gén gini. Nah, iyalah kita bareng-bareng loh. Kamu masih ingat Hotel Raya, Dong? Tempat kita dulu 20.000 itu, Dong. Halo, sekarang mari kita ke OYO, Dong. Ayo kita ke OYO sambil, ayo, ayo, Dong. Aduh. Astaga. Eh, inget sing ci dadi aparat désa? Aparat. Tuh, memang keparat tuh. Adi keparat, adi? Aparat désa keparat. Tuh ngomong kita dini nak sing ada CCTV, diam, cukup kita nikmati malam ini. Biarkan semua bintang yang berbicara, karena hanya dengan Bintang semua draft pasti laku. Dong, Dong, anak buahnya minum masih, Dong. Daripada kutang-kutang. Eh, Pak Perbekel Sengap, S.S., S.Pd., M.M. Apa tuh? Jenik. Apa tuh? Lagi jenik. Nang S3? Masa? S3 tuh? SD, SMP, suud. Anjir, apa cita-cita Perbekel? S.Pd., M.M. Apa artinya? Eh, samping pura désa mangku mau pecat. Ayo, Dong. Ayo. Kéké dulu ada di bisa di Perbekel. Ini gagal nyalon ugané, Dong. Pakai kan ada nyén milih Perbekel nyén. Ané milih Perbekel, Pak Wali mang tugas pedalem aja sing ngelagai utang jangan liu masih sing mabayah tu. Jadi olas beli tanah jangjep, Dong, boleh lengkap misi, Dong, Mrajapati misi, pemuun misi. Semua, Dong. Tinggal ngabén massal. Eh, nih, nih, kapok nguruk-nguruk nih. Nih, yén ndak punya sing misi nguruk, yén megamel nguruk, Dong. Lebih baik kita punya bersama, pang sing perlu nguruk, Dong. Jadi olas. Pak Perbekel. Denpasar Festival ini apa isinya, tawang? Hening Jiwa. Nah, biasa ngomong mako kan buku dadong boné, Dong. Apa témané, Dong, apa? Hening Jiwa. Né buané ning ning jelepang jam di jiwa jam. Weh, salah arti ke Pak Perbekel. Hening jiwa ini adalah, apa namanya, terapi mental. Terapi mental hubungkan dengan semesta ini. Ingat pesan alam telah mengetuk kepada semua kalangan. Adanya banjir. Oh, banjir bandang. Apa penyebab banjir, Dong? Apa? Nih, ngontrak tanah. Salah. Apa? Anak muda, anak muda. Apa? Iya. Ané ngranang banjir. Penyebab banjir apa? Iya, Bu. Iya, penyebab kebakaran apa? Api. Api. Salah. Kudiang. Anak yang penyebab kebakaran tuh, iya, masih. Iya, tadi. Iya, ada api. Ada. Aja nak punyah-punyah kéné nak ngomong. Eh, Pak Perbekel, hening jiwa itu ada terapi, apa ada batin kita ada terapi, hubungkan dengan semesta ini. Mari kita. Aduh, matiang siaran TV jek Dharma Wacana gini sih. Ayo kita hidupkan diskotik. Jangan itu nonton Dharma Wacana bergaul dengan Betara, Betara tepuk tuh. Betara tawang. Aduh. Tipe-tipe sebagai pejabat inilah yang merusak dan menghancurkan kehidupan masyarakat. Penonton, setujukah ada aparat desa yang kayak seperti Perbekel ini? Jelas tidak setuju. Setuju. Maju. Jangan percaya omongan Dadong. Apa pun pertanyaannya, setujukah? Pasti tidak. Buktinya waktu ini saya tidak terpilih. Ayo minum terus, minum sampai teler. Eh, Ngap, ci sebenarnya sing kalah ke seni itu. Bin mecici cang mangku. Ah, kéné mang ci mangku, Sengap. Bin mangku. Dadong! Dadong! Tulung, Dong! Otoh, otoh. Tulung, Dadong! Udah. Wéh, kéné, kéné, kéné. Ukut kayak hangat. Iya. Majedar kompor, Dong. Kéngkén majedar kompor. Buk, kita. Aduh, dijo jang nih, Dong. Aneh, aneh. Rurungé pedang dedetan pesuné, Dong. Sing ado nak takonin jang dini, Dong. Ayo, Dong, ayo. Ayo berangkat. Ijo. Ijo. Kita ke Ceko Maria hari ini. Sekali masih kita, Dong, Jai. Eh, eh, ada apa, eh? Kalian semua ini adalah manusia-manusia yang tidak berguna. Ingat, alam akan menghukum kita kalau kita tidak cinta kepada alam, kepada lingkungan. Nyén hukum? Alam. Alam. Alam hukum. Kata madukun, obra ngobatin pasiennya. Konon katanya, sakit. Mudah karena diguna-guna. Sang komat kamit mulun madukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Ngap, kau marah banjir alami, Ngap. Adit lah, iya. Eh, kudiang ben ngabo botol né, ngabo galon né lah, ya lah. Galon. Nambah bir. Nambah bir. Sing galon tuh. Masyarakat Kota Denpasar, jangan tiru ulah-ulah manusia seperti ini, pejabat-pejabat seperti inilah yang akan menghancurkan kehidupan, khususnya Kota Denpasar yang berbudaya ini. Beliau menjadi pejabat justru memberikan contoh yang kurang baik tanpa menjaga lingkungan, minum-minuman, botol-botol dilempar sembarangan, akhirnya nyangkut di got-got menyebabkan kebanjiran. Betul. Mari kita semuanya introspeksi diri, hening jiwa, éling ring rasa, éling ring déwék pedidi, ingetang do ci bengkung, do bengkung, do bengkung. Yén nu bengkung, lan ke Tukad Bangkung. Udah ke Tukad Bangkung, ditu nyelempung. Tang mama gendeng, guys. Kén. Mamiu. Mamuit. Makanya inilah éling dengan déwék pedidi. Élingan mulat sariro, betul, introspeksi diri. Do bengkung. Kedua, éling dengan pertiwi Kota Denpasar, tanah kota milik kita. Mari kita pupuk pertiwi ini untuk memberikan kehidupan untuk manusia yang berdasarkan agama, berdasarkan agama. Cang suba, Dong. Icang ba sai ngerunguang pertiwi. Hah? Adan mémén cangé Nyoman Pertiwi. Ada. Yadi. Sing kéto, lanjutnya. Éling menyamo brayo. Betul. Kita adalah bersaudara. Kita semua ini bersaudara. Kenapa kita harus saling pukul? Mari kita saling rangkul. Jangan saling hina. Mari kita saling bina. Jangan saling paksa. Mari kita perkosa. Perkosa kok. Aja hunyu semangat. Mari kita saling perkosa kebodoh-bodohannya. Kebolotannya. Ah, kebolotannya. Kebelakangannya. Keegoisannya. Betul. Seperti, ya, bengkung. Bengkung nih, Bos, sebabnya kamu-kamu ini yang bengkung. Oh, berarti kalau kita memperkosa dari ke belakang, gitu? Makanya kita ini bersaudara sesuai dengan visi Kota Denpasar. Engkén. Menyama brayo, Wasudéwa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Dan yang terpenting adalah éling kita, sesana kita, kewajiban kita sebagai warga Kota Denpasar yang berwawasan budaya berkelanjutan. Inilah saatnya Kota Denpasar jaya, jaya, jaya. Merdeka! Merdeka! Ini selanjutnya untuk Pramo Santi. Om Santi, Santi, Santi. Ayo lanjut, lanjut.